الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، واجہ سوال مختصریں جواب، تفصیلی جواب من پیسرا بیان کو، قبرا بگر تاں کہ محشرے میدان احوال، اے احوال ہرچی کہ بس بنتے۔ اور اے مختصراً باز بیان کتاں بغیر چا ادلہ و دلیلاں، پرچی کہ ادلہ و دلیلاں درستاں کہ بیان بکنیں، آئی تفصیل باز بی پدا۔ چموست مختصراً قبرا بگر، قبرا چہ رند تاں کہ جنتا اے احوال قیامت ء پیسرا بیان کتا۔ تو سوال واجہ ہمشیں کہ آیا کافراں جست پرس حساب کتاب ہست یا نیست؟ یعنی اعمال وزن با یا نہ با؟ اش بابتا تفصیل توکا ہستے۔ مختصراً ہمشیں کہ حساب کتاب کافرانی بی، بلے آہانی حساب کتاب و مسلمانانی فرق ہیں۔ اور ہمیں پیم وزن اعمال ہم بنت ہیں، آہانی وزنہ اور مسلمانانی عملانی وزنہ شاہم کنگا فرق ہے۔ مسلمانے نیکی و بدی دوئیں حساب، وزن با قیامت روچا شاہم تہا نیکی و بدی۔ پرچی کہ نیکی ہوں کتا بدی ہوں ہستے، اور آہانی بدی ہوں نوشتہ ہیں تو، اور نیکی نوشتہ ہیں درست۔ چموست آہانی وزن بی، کئی نیکی گیشتراں، چاہے یک ذرہ برابری نیکی گیشتر بتاں، بدی ہوں کتا نیکی گیشتراں بلے، تو اللہ تعالی ای جنت دا، جنت با چہ وتی فضل و کرما ابدی درو ہلاس با۔ اور کافر چونکہ آئی نیکی قبول نہ بان، اولی شرط ہمشے آ مسلمان بی بی، آ مسلمان بی بی۔ انچو کہ دنیایا مثال ہے، چاہے مثال بی بیت یا مبیت، میں سمجھا کہ نہ بے، بلے آئی مارا ایمان آرگ لوٹی۔ یکی اگر گوشی ما امتحان دیاں، جماعت نو ہے یا دہ ہے یا کجام چے نہ، یہ پیسرا داخلہ لوٹی۔ داخلہ چہ بغیر آ ہمینچو تری آ دہ کتاباں بوانی تو دگہ امتحان چہ وت نیمگا وسرا بداں، وسرا آہاں حفظ بکاں، آہاں درستاں یاد بکاں، دلا چہ درستاں بزانت، بلے آئی قبول نبی، آئی زانگ، آئی علم قبول نبی، آئی شہادت دیگ نبی۔ تو اللہ تعالی اے شرط ایر کتا نیک عملان قبولی ہے کہ اول چیز ایمان آرگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرا، اور ہرچی کہ دین و شریعت کہ آئی آورتا، قرآن سرا، اللہ سرا، اے تفصیل موجود ہے۔ تو کافر، اور آ کافر ہمائیں کہ آ اے چیزاں نہ منی، ہمائیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان نیاری، ہمائیں کہ رسولان سرا ایمان نیاری، ہمائیں کہ اللہ، قرآن باور نہ کن، اے دل توکا شک ہا، ہمائیں قیامت سرا ایمان نیاری، درو کفرا۔ تو ہرچی کہ چوشیں، تو اشان عمل نیکی قبول نہ باں، بلے اشان نیکی دنیا کتا، بلے نیکی اشان قبول نہ باں۔ چم واسطہ قیامت روچا شاہیں میں وزن کنگ بی، لہتی وشی ہچ وزن کنگ نہیں، پرچہ اشان نیکی جند کہ نیست۔ اے وزن کنگ نبی، اش معنی نہیں کہ اشان واسطہ آسان ترین کافر، مسلمان تو واسطہ گران ترین نہ، بلکہ وزن معنی ہے کہ آہاں نیکی جند نہیں، درو بدیاں، درو ظاہراں۔ چم واسطہ آہانی عملانی ہچ وزن نبی۔ لہتی علماء وشی وزن بی، بلے آدم ہچ نیکی نیستیں، ہشکیں بدیاں شانی کفراں اور ہرچی کہ ہستاں، اے درو ہمیں ڈولا ایر کنگ باں۔ آہانی عملان ہچ گرانی نبی، درست سبک کمام۔ فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا۔ قیامت روچا آہانی وزن، یعنی بعضی علماء گوشی دا ہچ شاہم کنگ نبا، بعضی گوشی شاہم کنگ با، بلے آہانی وزن ہچ نبی۔ آ گران ہچ نبا، پرچی کفر ہیں، نیکی عمل گران بی، بدی سبک وانشانی، ہمیں ڈولائی جہنم چمو استرواں۔ اور دومی شانی حساب کتاب بابتا، حساب کتاب ہمیں ڈولا، مسلمان حساب کتاب آسان ہے۔ اور آ چیرکانی بیت، درستاں سر عام ظاہر نہ بیت۔ اللہ تعالی آئی چیرکانی ستر و پردہ ای کان، ایوکا اللہ جل جلالہ پاکیں پروردگار و ہم بندہ آئی جست کان، تو اے خطا و اے غلطی کتا، اے بدی کتا، گوشی ہو اللہ ما کتا۔ تو اللہ تعالی فرمائنی کہ دنیایا ما ہنچو ستر کتا ترا، مرچی ہوں ترا ستر کناں، ترا رسوا نہ کناں، تو ایمان برکتا برو ترا معاف کتا۔ مسلمان حساب ہمیں ڈولا آسان ہے۔ اما کافر، آ کافر کہ ہستیں، آئی حساب ہم بیت، آئی حساب ہمیں ڈولائیں کہ آئی توار جنگ بیت، آئی توار جنگ بیت اور رؤوس الاشہاد، یعنی مردمانی دیما درستانگا، سجے مردمانی دیما تو آئی جست کنگ بی اور آئی حساب ہمیں ڈولا بیت اور رسوا بیت۔ کہ اے تئی کفراں، اے تئی بدیں اعمالاں، اور مردمانی دیما درستانگا توار جنگ بی اور مردم درو آئی گندنت۔ تو ہمے ڈولا آئی حساب کہ استیں عملانی بیت۔ البتہ کافران نیکی کتا دنیا تہا، عدلا اللہ تعالی عدل و انصاف کن۔ کافران نیکی مثلاً دنیا تہا ہنچیں نیکی آن کتا لہتے و عبادتاں، آن عبادت مثلاً نماز کتا، روچہ گون داشتا، ہر یکی کفر وتی ابدا اے عمل کن، اے عمل قبول نہ بان، اللہ کرا شان ہچ وزن نہیں۔ دگہ لہتے عملاں کہ آہانی عبادت نہ، اخلاقیات، اخلاق شر بتا، دنیا مردمانی مدد کتا اور اے ڈولیں چیز بیتگا، اشانی جزا، اشانی بدل اللہ تعالی آہاں دنیا رسینگائیں، دیگائیں۔ چہ موسم گندے کافرانی گیشتر کیا وشحالی ہستیں اور مسلمان کہ ہستیں آ ڈول نہ ہاں۔ یہ آہانی دنیا یعنی بدلاں قیامت روچ آہاں نرسی۔ قیامت روچ ہچ آہاں نرسی۔ اور بعضی علماء گوشی کہ آہانی ہمیں نیکیانی بدلا کہ استیں قیامت روچا ہر یکی عذاب جہنم درو باں، بل لہتے عذاب گیشتر بی، لہتے کمتر بی۔ والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين۔